ན་མོ། ཕྱོགས་བཅུ་གང་དག་སྟོང་གི་འཇིག་རྟེན་ན། བདེ་གཤེགས་སློབ་མར་གྱུར་པ་གང་བཞུགས་དང་། དེང་འདིར་སྟོན་པ་ཆོས་ཀྱི་ཆར་འབེབས་ཀྱིས། གསན་པར་འདོད་པ་ཐམས་ཅད་འདིར་གཤེགས་ཤིག། ན་མོ་ཨཱརྱ། ལྷ་ཡི་སྐད་དང་ཀླུ་དང་གནོད་སྦྱིན་གྱི། གྲུལ་བུམ་དག་དང་མི་ཡི་སྐད་རྣམས་དང་། འགྲོ་བ་ཀུན་གྱི་སྒྲ་རྣམས་ཇི་ཙམ་པ། ཐམས་ཅད་སྐད་དུ་བདག་གིས་ཆོས་བསྟན་ཏོ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་བྱ་སྙམ་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྔོན་དུ་བཏང་ནས་དམ་པའི་དགེ་ཆོས་ལེགས་པར་གསན་པ་གནང་བར་ཞུ། གང་གསན་པར་བྱ་བའི་ཆོས་ཀྱི་རིམ་པ་དེ་ནི། ཀུན་མཁྱེན་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཞལ་སྔ་ནས་མཛད་པའི་ཚད་མ་སྡེ་བདུན་མདོ་དང་བཅས་པའི་དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པར་འགྲེལ་བར་བྱེད་པའི་ཚད་མ་རིགས་པའི་གཏེར་གྱི་དོན་གསལ་བར་བཤད་པ་དེ་ཉིད་ཡིན་ལ། ད་འདི་བཤད་པར་བྱ་བ་དེ་ལ་རྩ་བའི་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས། ཤེས་བྱ་སྤྱི་ལྡོག་ནས་གཏན་ལ་དབབ་པ་དང་། ཤེས་བྱེད་ཚད་མའི་རང་བཞིན་ངེས་པར་བྱ་བ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས། སྐབས་སུ་བབ་པ་གཉིས་པ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་མཚན་ཉིད་བཤད་པ་མཚན་གཞི་བཤད་པ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས། སྐབས་སུ་བབ་པ་གཉིས་པ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་མངོན་སུམ་བཤད་པ་རྗེས་དཔག་བཤད་པ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས། དང་པོ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་མངོན་སུམ་ཡང་དག་བཤད་པ་དང་། ལོག་ཕྱོགས་མངོན་སུམ་ལྟར་སྣང་བཤད་པ་དང་། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་བཤད་པ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། ད་སྐབས་སུ་བབ་པ་དང་པོ་གཉིས་པ་གོང་དུ་སོང་ནས་གསུམ་པ་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་བཤད་པ། ད་ཚད་མའི་གི་འབྲས་བུ་བཤད་པ་དེ་ལ་ཡང་ཚད་འབྲས་གང་ལས་འཕྲོས་པའི་ཚུལ་དང་། དེ་ལས་འཕྲོས་པའི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་གཉིས་ཡོད་པ་ལས། ད་གཉིས་པ་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་ཚད་འབྲས་གསུངས་པའི་དགོས་པ། དགོས་པ་ཅན་གྱི་ཚད་འབྲས་དངོས། རྣམ་གཞག་དེ་ཉིད་ངེས་པར་བྱ་བ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། སྐབས་སུ་བབ་པ་གཉིས་པ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་ཚད་འབྲས་སྤྱི་ཡི་རྣམ་གཞག་དང་། ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག། དང་པོ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་ཚད་འབྲས་རྫས་གཞན་དུ་འདོད་པའི་ལུགས་དགག། རྫས་གཞན་མ་ཡིན་པར་འདོད་པའི་ལུགས་བཞག། དེ་ལ་རྩོད་པ་སྤང་བ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། ད་དང་པོ་གོང་དུ་སོང་ནས་གཉིས་པ་རྫས་གཞན་མ་ཡིན་པར་འདོད་པའི་ལུགས་བཞག་པ། ད་གཉིས་པ་ནི། ཡུལ་ཅན་ཚད་མ་ཡི་བྱ་བ་འཇུག་པའི་གཞི། བྱ་བ་དངོས། བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ། ཚད་མའི་སྟེང་གི་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་དུ་འཇོག་པ་ཡིན་ལ། ད་འདི་ནས་གཙོ་བོ་ག་རེ་སྟོན་གནང་གི་འདུག་ཟེར་ན། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་སྟོན་གནང་གི་འདུག་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ། དེ་ཡང་ཡུལ་ཅན་ཚད་མའི་ལབ་དེ་སྐབས་སུ། ད་ཚད་མ་དེ་ཡུལ་ཅན་རེད། འོ་ད་ཡུལ་ཅན་ཚད་མ་དེ་གི་བྱ་བ་འཇུག་པའི་གཞི་ལབ་དུས། ད་ཡུལ་ཅན་ཚད་མ་དེ་བྱེད་པ་པོ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་ལས་ཀ་བྱེད་སའི་གི་གཞི་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། འོ་ད་བྱ་བ་འཇུག་པའི་གཞི་ཟེར་ན། ཨ་ནི་ཡུལ་ཅན་ཚད་མ་བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ་དེ་ལས་ཀ་བྱེད་སའི་གི་གཞི་རེད། བྱ་བ་འཇུག་པའི་གཞི། འོ་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ནང་ནས་གཞལ་བྱ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ནམ་རྒྱུན་དུ་བཤད་པ་ལྟར་བྱས་ན་རྟོགས་བྱ། ཡུལ། འོ་དེ་ཡང་ཞུ་གི་ཡོད་རེད། དེ་ནས་བྱ་བ་དངོས་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ། ད་བྱ་བ་ཞིག་ཡོད་རེད། བྱ་བ། བྱ་བ་དངོས་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་བྱ་བ། ཨ་ནི་བྱ་བ་དེ་རྟོགས་པ་དེ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། རྟོགས་པ། འོ་བྱ་བ་དངོས་ལབ་དེ་བྱ་བ། འོ་དེ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ནང་ནས་འབྲས་བུ། འོ་འབྲས་བུ་ཞིག་ཡོད་རེད། དེ་ནས་བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ནང་ནས་ཚད་མ་དེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན། བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལབ་ན་ནི་ཚད་མ་གི་རྟོགས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་ད། ཡང་ན་ཚད་མའི་བྱ་བ་བྱེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་དགོས་རེད། བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལབ་ན་བྱེད་པ་པོ་དེ་ཚད་མ་རེད་བ། ཨ་ནི་བྱ་བ་བྱེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་བྱེད་པ་པོ་དེ་ཡི། ཨ་ནི་བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ་དེ་ཡི། བྱ་བ་དེ་བྱ་བ། འཇུག་པ་དེ། བྱ་བ་བྱེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་ནས་འོ་དུ་ཟེར་ནས། བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ་དེ་ཡི་བྱ་བ་བྱེད་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་ནས་འོ་དུ་ཟེར་འགྲོ་འོ་དུ། བྱ་བ་བྱེད་པའི་རྒྱུ་མཚན། ད་འདི་ལ་ཡང་ཚད་མ། ད་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ངོས་བཟུང་བ་རེད། ད་འདི་ནས་མ་ད་འདི་གི། གོང་གི་ཚིག་གི་འགྲེལ་བཤད་དེ་འདི་ནས་མ་ལེན་ཡོང་གི་འདུག་ཡང་བསྐྱར། ཚད་མའི་སྟེང་གི་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་དུ་འཇོག་པ་ཡིན་ལ། ད་འདི་གི་ཡུལ་ཅན་ཚད་མ་བྱ་བ་འཇུག་པའི་གཞི། བྱ་བ་དངོས། བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་གྱི་ད་ཚིག་གི་འགྲེལ་བཤད་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ་དོན་འགྲེལ་འདྲ་བོ་ཅིག་མ་འདི་ནས་གནང་ཡོང་གི་འདུག་བ། ཚད་མའི་སྟེང་གི་ལབ་དེ་སྐབས་སུ། ཚད་མའི་སྟེང་གི་ཚད་མ་ལ་ཡོད་པའི་ཟེར་བ་རེད་ད། ཚད་མ་ལ་ཚད་མ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་དུ་འཇོག་པ་ཡིན་ཟེར་བ། ཚད་མ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པའི་བྱ་བ་བྱེད་པ་ལས་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་དུ་འཇོག་པ་ཡིན། ཚད་མའི་སྟེང་གི་ལབ་ན་ཚད་མ་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་པ་ཟེར་འགྲོ་དགོས་འདུག་བ། བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ། ད་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་དེ་ལ་ནི་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་ཟེར་ནས་འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་འཇོག་གི་ཡོད། རོ། བྱ་བ་ནི་འབྲས་བུ། བྱེད་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ། ལས་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་གཞལ་བྱ། འོ་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ལ་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་དང་གཞལ་བྱ་གསུམ་དུ་འཇོག་པ་ཡིན་ལ། ད་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་དེ་ནས་མ་ངོས་བཟུང་བར་ཡང་བསྐྱར་ཡང་དེ་ནས་མ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་གླེང་དགོས་རེད། ད་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་ནང་ནས་ད་གཞལ་བྱ་དེ་ག་རེ་རེད། འབྲས་བུ་དེ་ག་རེ་རེད། ཚད་མ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ཚང་མ་དེ་ནས་མ་རེ་རེ་བཞིན་སྟོན་གནང་གི་འདུག། གསལ་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ཀློག་བཞག་ན་ཡང་གོ་མ་ཚོད་ཞེ་དྲག་ཡོད་མ་རེད། ཞེས་གསུམ་དུ་འཇོག་པ་ཡིན་ལ། དེ་ཡང་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་ད་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་ཡོད་པའི་ནང་ནས། དེ་ཡང་གཞལ་བྱ་ནི་ཟེར་ད། གཞལ་བྱ་ནི་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་གཞི་སྟེ་སྔོན་པོ་ལྟ་བུའོ། འོ་ད་གཞལ་བྱ་ཟེར་ཡ་དེ་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་གཞི་བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ་དེ་གི་ལས་ཀ་བྱེད་སའི་གི་གཞི། དཔེར་ན་སྔོན་པོ་ལྟ་བུ་དེ་ཡིན། ད་སྔོན་པོ་གི་ཚབ་ལ་ག་རེ་སྦྱར་སྦྱར་རེད་བ། བུམ་པ་ཀ་བ་ག་རེ་སྦྱར་ནའི་འགྲིག་གི་རེད་བ། ལས་ཀ་བྱེད་སའི་གི་གཞི་རྟོགས་བྱ་སྔོན་པོ་ལྟ་བུ་དེ་ཡིན། ད་ཚད་མ་ད་ལྟ་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་གཞི་ཟེར་ལབ་དགོས་ཡའི་རྒྱུ་མཚན་དེ། ཚད་མ་དེ་བྱེད་པ་པོ་ཡིན་ཙང་བྱེད་པ་པོ་དེ་གིས་བྱ་བ་ཅིག་བྱེད་པ་རེད། བྱ་བ་བྱེད་ན་བྱ་བ་བྱེད་སའི་གི་གཞི་ཅིག་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། འོ་བྱས་ཙང་དེ་རེད་ཚོད་མ་ལ་སྔོན་པོ་ལྟ་བུ་དེ་ཚད་མ་བྱེད་པ་པོ་དེ་བྱ་བ་བྱེད་སའི་གི་གཞི་རེད། འོ་འདུག་བྱས་ནས། དཔེར་ན་བཀྲ་ཤིས་དེ་བྱེད་པ་པོ་ཡིན་ཟེར་ལབ་ན། ཨ་ནི་ལས་ཀ་དེ་ག་བ་ལ་བྱེད་པ་རེད། ལས་ཀ་དེ་ག་རེ་བྱེད་པ་རེད། འོ་དེ་ནི་འགྲོ་གི་རེད་བ། བཀྲ་ཤིས་དེ་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་ཡིན་ཟེར་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་བཀྲ་ཤིས་དེ་བྱེད་པ་པོ་ཡིན་ཟེར་ལབ་པ་རེད་བ། ད་ཁོང་གིས་ཁོང་ལས་ཀ་བྱེད་མཁན་ཡིན་ན། ཁོང་གིས་ག་རེ་ལས་ཀ་བྱེད་པ་རེད། ག་བ་ལ་ལས་ཀ་བྱེད་པ་རེད་ཟེར་ནས། འོ་དེ་བཞིན་འགྲོ་གི་རེད་བ། གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་། ཚད་མ་དེ་བྱེད་པ་པོ་ཡིན་ཙང་། ཚད་མ་དེ་གིས་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་པ་རེད། ལས་ཀ་ག་བ་ལ་བྱེད་པ་རེད་ཟེར་ནས། འོ་ད་ལས་ཀ་ག་བ་ལ་བྱེད་པ་རེད་ཟེར་ཙམ་པ་ལ་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་གཞི་སྟེ་ལས་ཀ་བྱེད་སའི་གི་གཞི་ཡུལ་སྔོན་པོ་ལྟ་བུ། ཀ་བ་ལྟ་བུ། བུམ་པ་ལྟ་བུ་དེ་ཡིན། ད་ལས་ཀ་བྱེད་ས་གཞི་སྔོན་པོ་ལྟ་བུ་འདི་ལ་བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ་དེ་གིས་ལས་ཀ་ག་རེ་བྱེད་པ་རེད་ཟེར་དུས། འབྲས་བུ་ནི་བྱེད་པ་དངོས་ཏེ། དཔེར་ན་སྔོན་པོ་རྟོགས་པ་ལྟ་བུ། འོ་ད་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་ནི་འབྲས་བུ་ནི་བྱེད་པ་དངོས། ད་དེ་སྐབས་སུ་ལས་ཀ་བྱ་བ་དེ་རེད། བྱ་བ་དངོས་དེ་རེད། བྱ་བ་དངོས་དེ་ད་ཡུལ་སྔོན་པོ་ལ་སྦྱར་ན་ག་འདྲ་སྦྱར་ཡིན་པ་ལ་དེ་སྔོན་པོ་རྟོགས་པ་ལྟ་བུ། ད་སྔོན་པོ་རྟོགས་པ་དེ་དེའི་སྐབས་ཀྱི་བྱ་བ་དེ་ཡིན། ད་བྱེད་པ་པོ་ཚད་མ་དེ་གི་བྱ་བ་དེ་སྔོན་པོ་རྟོགས་པ་དེ་ཡིན། འདི་ལ་ཡང་འབྲས་བུ་ཡང་ཟེར་གི་རེད། ད་ཚད་མ་བྱེད་པ་པོ་ཁོ་རང་དེ། ཚད་མ་ནི་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ། སྔོན་པོའི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ལྟ་བུ་སྟེ། ད་ཚད་འབྲས་བྱ་གསུམ་ནང་ནས་ཚད་མ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན། ལས་ཀ་བྱེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས། ད་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལབ་ན་ནི་སྔོན་པོ་རྟོགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཟེར་དགོས་རེད་བ། དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ། བྱེད་པ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ། སྔོན་པོ་རྟོགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ལབ་དུས། སྔོན་པོའི་རྣམ་པ་ཤར་བ། སྔོན་པོའི་གི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ལྟ་བུ་ཡིན། འོ་འདུག་བྱས་ནས་ཡར་གོང་ལ་དེ་འདྲ་འགྲོ་སོང་ང་། དོན་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་དོན་རང་སར་རྟོགས་ཀྱི་རེད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན་དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས་འགྲོ་སོང་ང་། དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས། ད་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། སྔོན་པོའི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ལབ་ཡ་རེད། སྔོན་པོའི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཟེར། ད་དེ་འདྲ་བྱས་ནས་ཚོད་མ་རྟགས་སྦྱོར་བཀོད་ན་ང་ཚོ་དེ་འདྲ་བཀོད་ཡ་རེད་བ། སྔོན་པོ་འཛིན་པའི་མངོན་སུམ་གྱི་ཆོས་ཅན། སྔོན་པོ་རྟོགས་ཏེ། སྔོན་པོ་དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས། འོ་འདུག་སེ་འགྲོ་ཡ་རེད་བ། འོ་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་ཆོས་ཅན། ཡུལ་བུམ་པ་རྟོགས་ཏེ། བུམ་པ་དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས། འོ་འདུག་སེ་འགྲོ་ཡ་རེད་བ། འོ་བྱེད་པ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ་ལབ་ན་ཚད་མ་དེ་གི་ཨ་ནི་ཡུལ་རྟོགས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས། ཡུལ་དེ་གི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཟེར། འོ་འདུག་སེ་ནས། སྔོན་པོའི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ལྟ་བུ་སྟེ། དཔེ་དེ་འདྲ་རེད། ད་འདི་རིགས་འགྲེ་ནས་ག་བ་ག་ས་ལ་སྦྱར་ཤེས་པ་བྱེད་དགོས་རེད། སྔོན་པོའི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ལྟ་བུ་ལ་དེ་ག་སུ་དཔེ་རེད་བ། མཚན་གཞི་ཙམ་ཅིག་རེད་བ། ད་གཞན་ལ་ཡང་རིགས་འགྲེ་ནས་སྦྱར་ཤེས་པ་བྱེད་དགོས་རེད། དེས་ན་རྒྱུ་མཚན་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་རྣམ་པར་བཞག་པ་དང་རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཡིན་གྱི། རྣམ་པར་གཞག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཡིན་གྱི། རྣམ་པར་གཞག་བྱ་གི་རྒྱུ་འབྲས་ཡིན་གྱི། བསྐྱེད་བྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ནི་མ་ཡིན་ནོ། རྒྱུ་མཚན་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་པོ་འདི་རྒྱུ་འབྲས་རེད། ཡིན་ན་ཡང་རྒྱུ་འབྲས་མཚན་ཉིད་པ་རེད་པས་ཟེར་ན། རྒྱུ་འབྲས་མཚན་ཉིད་པ་མ་རེད། འོ་ན་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ན། རྣམ་པར་གཞག་བྱ་དང་རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་རེད། ད་མཚན་ཉིད་དང་མཚོན་བྱ་ལྟ་བུ་ཕྱིར་རོ། བསྐྱེད་བྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ནི་མ་ཡིན་ཟེར་ཙམ་པ་ད་འདི་ལ་མུ་སྟེགས་ཕྱི་རོལ་པ་འདི་ཚོ་གིས་ཨ་ནི་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་པོ་བསྐྱེད་བྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག་ཨ། འོ་འདི་ལ་མ་ཡིན། ཁོང་ཚོ་གི་འདོད་པ་ནང་བཞིན་མ་ཡིན། མ་ཡིན་ནོ། མདོ་ཡི་རང་འགྲེལ་ལས། མདོ་ཡི་རང་འགྲེལ་ལབ་ན་ཀུན་བཏུས་ཀྱི་རང་འགྲེལ། ཚད་མ་ཀུན་བཏུས་ཀྱི་རང་འགྲེལ། སློབ་དཔོན་ཕྱོགས་གླང་གིས་མཛད་པའི་ཀུན་བཏུས་ཀྱི་རང་འགྲེལ་དེ་ལས་ག་འདྲ་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན། འདི་ལ་ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱིས་གཞན་དུ་ཚད་མ་ལས་འབྲས་བུ་དོན་གཞན་དུ་གྱུར་པ་ནི་མེད་ཀྱི་ཞེས་དང་། འདིར་ཡང་། ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་འདིར་ཡང་། དེ་རྣམ་གཞག་ལ་བརྟེན་ནས་ནི་ཆ་དག་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ཅེས་དང་། རིགས་གཏེར་ལས། དེས་ན་རྣམ་པར་གཞག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཉིད་ལ་ཚད་མ་ཉིད་དེ་ཚད་འབྲས་འདོད་ཅེས་སོ། འོ་དེ་རེད་ད། ད་འདི་ལ་ལ་དེའི་སྐབས་སུ། རང་ལུགས་འདི་ལ་ཟེར་དགོས་ས་རེད། འདི་ལ་ལ་དེའི་སྐབས་སུ། རང་ལུགས་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་གཉིས་ལ། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་ལ་རང་ལུགས་བཤད་པའི་སྐབས་འདི་ལ། ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱིས་གཞན་དུ་ཟེར་ད་འདི་ལ་བཞིན་དུ་ཟེར་གཅིག་དང་གཞན་དུ་ཟེར་ནས་གཉིས་ཡོང་གི་འདུག་ད་འདི་ལ་ གལ་སྲིད་ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱིས་བཞིན་དུ་ཟེར་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་ན་ཨ་ནི་ས་དེ་གོ་མ་རེད། ད་ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱིས་གཞན་དུ་ཟེར་གཞན་ད་ག་རང་བཞག་ན་ས་དེ་གོ་གི་ཡོད་རེད། རེད་བ། ད་ཡ་གཞན་དུ་ཟེར་ད་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་བཞག་ན། དཔེ་ཆ་ཁ་ཤས་ནང་ལ་བཞིན་དུ་ཟེར་འདུག་གཉིས་ཀ་ལ་གོ་བ་བླངས་ན་མ་བདེ་སྟེ་འགལ་མི་འདུག་ད་ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཟེར་ད་བྱེད་སྒྲ་ལ་ད་དེ་ད་ད་ག་རང་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་ན། ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཟེར་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་ཕྱི་རོལ་པ་དེ་ཚོ་གིས་ཟེར་བ། ཕྱི་རོལ་པ་དེ་ཚོ་གིས་གཞན་དུ་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་ལ་རྣམ་པར་གཞག་བྱ་དང་རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཡིན་པ་ལས་གཞན་དུ། ཨ་ནི་ཚད་མ་ལས་འབྲས་བུ་དོན་གཞན་དུ་གྱུར་པ་འདོད་པ་དེ་ནི་མེད་ཀྱི་རང་ལུགས་ལ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་སོང་བ་ན་ཕྱི་རོལ་པ་དེ་ཚོ་གིས་ག་རེ་ཁས་བླངས་པ་རེད་ཟེར་ན། གཞན་དུ་ཚད་མ་ལས་འབྲས་བུ་དོན་གཞན་དུ་གྱུར་པ་རེད་ཟེར་ནས་འདོད་པ་རེད། ཚད་མ་ལས་འབྲས་བུ་དོན་གཞན་དུ་གྱུར་པ་ཡིན་ཙང་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་པོ་དེ་བསྐྱེད་བྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཡིན་ཟེར་ནས་དེ་འདྲ་ཞིག་འདོད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཡང་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས་ཚད་མ་ལས་འབྲས་བུ་དོན་གཞན་དུ་གྱུར་པ་ཟེར་ཏེ། ཨ་ནི་ཚད་མ་ལས་འབྲས་བུ་དེ་རྫས་གཞན་དུ་གྱུར་པ་རེད། རྒྱུ་མཚན་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཕྱིར་ན་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་པོ་དེ་བསྐྱེད་བྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཡིན་ཟེར་དེ་འདྲ་ཞིག་འདོད་པ་དེ་ནི་མེད་ཀྱི་ཟེར་ན་དེ་འདྲ་དེ་རང་ལུགས་ལ་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་མེད་ཀྱི་ཟེར་བར་ལ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ཁ་ཁ་ཕྱེ་ནས་གོ་བ་བླང་དགོས་རེད། གྱུར་པ་ནི་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཕྱི་རོལ་པ་དེ་ཚོ་གིས་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་ལ། ཨ་ནི་བསྐྱེད་བྱ་སྐྱེད་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་ཉིད་དུ་འདོད་པ། གྱུར་པ་ནི་འདོད་པ་དེ་ནི་མེད་ཀྱི་ཟེར་དེ་ལྟ་བུ་དེ་ནི་རང་ལུགས་ལ་ཡོད་མ་རེད། འོ་ཁོང་ཚོས་ཀྱིས་དེ་འདྲ་ཞིག་འདོད་པའི་གི་ལུགས་དེ་ནི་མེད་ཀྱི་རང་ལུགས་ལ་མེད། རང་ལུགས་ལ་དེ་འདྲ་ཡོད་མ་རེད། མེད་ཀྱི་ཞེས་དང་། འོ་འདིར་ཡང་ད་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་ག་རེ་གསུངས་འདུག་ཟེར་ན། དེ་རྣམ་གཞག་ལ་བརྟེན་ནས་ནི་ཆ་དག་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ཟེར། ད་དེ་རྣམ་གཞག་ལ་བརྟེན་ནས་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ། དཔེར་ན་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ལ་རེད་བ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་གཅིག་ལ། ཨ་ནི་བུམ་པ་རྟོགས་པ་ལ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱིས་བུམ་པ་རྟོགས་པའི་གི་སྒྲུབ་བྱེད་ག་རེ་ཟེར་ཡོང་དུས། ཨ་ནི་བུམ་པ་དེ་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས་དེ་འདྲ་བཤད་དགོས་རེད་བ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱིས་ད་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལ་དཔེ་སྦྱར་གྱི་ཡོད་རེད། ད་ཡང་རིགས་བསྒྲེས་ནས་ཆ་ཚང་ལ་སྦྱར་ཤེས་པ་བྱེད་དགོས་རེད། དཔེར་ན་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱིས་བུམ་པ་རྟོགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ཟེར་ཡོང་དུས། བུམ་པའི་གི་རྣམ་པ་ཤར་བ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཞེས་པའི་གི་རྣམ་གཞག་ཅིག་རང་ལུགས་ལ་ཡོད་རེད་བ། དེ་ལྟ་བུའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ཟེར་དགོས་རེད། དེ་རྣམ་གཞག་ལ་བརྟེན་ནས་ནི་ཟེར། དེ་ལྟ་བུའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ལ་བརྟེན་ནས། ཆ་དག་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ཟེར་ཙམ་པ་ལ། ཆ་དག་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་ད་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལ་དཔེ་སྦྱར་བ་རེད་བ། ཆ་དག་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཟེར་བ་རེད། ཆ་དག་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ། ཨ་ནི་བསྒྲུབ་བྱ་དང་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་པར་གཞག་པ་རེད། ཨ་ནི་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་ལབ་ན་ནི་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གི་རྣམ་གཞག་དེ་བཞག་པ་རེད། དེ་བཞག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ལབ་དུས་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་ཚད་མ་ག་འདྲ་རྟོགས་པ་རེད། ཚད་མ་རྟོགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ལབ་དུས་དེ་གི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཞེས་པའི་རྣམ་གཞག་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཆ་དག་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཚད་འབྲས་གཉིས་དེ་བཞག་པ་རེད། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ། ཨ་ནི་བསྒྲུབ་བྱ་དང་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་པ། རྣམ་གཞག་བཞག་པ་ཡིན། ཆ་དག་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ད་དེ་འདྲ་བཞག་དགོས་རེད། བློ་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ཉིད་ལ་བྱ་བ་གཉིས་ཟེར་བཤད་དགོས་རེད། བྱ་བ་གཉིས། དོན་གྱི་རྣམ་པ་ཤར་བའི་གི་བྱ་བ་གཅིག་དང་། དོན་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ་ཟེར་རྣམ་པ་གཉིས་དགོས་རེད། བྱ་བ་རྣམ་པ་གཉིས། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་རང་ལ། དོན་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ་གཅིག་དང་། དོན་གྱི་རྣམ་པ་ཤར་བའི་གི་བྱ་བ་གཉིས་ཡོད་རེད་བ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་རང་ལ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་བུམ་པ་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ་གཅིག་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་རང་ལ་རང་དུས་སུ་བུམ་པའི་གི་རྣམ་པ་ཤར་བའི་གི་བྱ་བ་གཉིས་ཡོད་རེད་བ། དེ་ལྟ་བུའི་གི་བྱ་བ་རྣམ་པ་གཉིས་ཀྱི་སྒོ་ནས་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་ཟེར་ནས་ཁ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 ་བྱས་ནས་བཤད་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། བྱ་བ་རྣམ་པ་གཉིས་ཀྱི་སྒོ་ནས། དོན་རྟོགས་པ་ཞེས་པའི་གི་བྱ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་འབྲས་བུ་གི་རྣམ་གཞག་བཞག་ཡུལ་གྱི་རྣམ་པ་ཤར་བའི་གི་བྱ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་མ་གི་རྣམ་གཞག་དེ་བཞག་པ་རེད། འོ་ཡིན་རྒྱུ་དེ་བློ་གཅིག་རང་ལ་རེད། བློ་མངོན་སུམ་གཅིག་ཉིད་རང་ལ་རེད། འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། བློ་མངོན་སུམ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཨ་ནི་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་བཞག་པ་རེད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་བྱས་ནས་ལབ་དུས་བློ་མངོན་སུམ་གཅིག་ཉིད་ལ་བྱ་བ་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་དེ་རང་ལུགས་ལ་རྫས་གཞན་ཡོད་མ་རེད། ཁོ་གཉིས་རང་བཞིན་གཅིག་རེད། དབྱེར་མེད་པ་རེད། བྱས་ཙང་། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ལ་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་བཞག་པ་དེ་རང་བཞིན་གཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་ཁོ་གཉིས་ལ་རྫས་གཞན་ཡོད་མ་རེད། འོ་ན་རྫས་གཞན་མེད་པ་ཡིན་ན་བློ་གཅིག་ལ་དེ་ལྟ་བུའི་གི་རྣམ་གཞག་ཆ་གཉིས་ག་འདྲ་ཕྱེ་གི་རེད་ཟེར་དུས་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་བྱ་བ་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད་རེད། བྱ་བ་རྣམ་པ་གཉིས་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས་དོན་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ་རེད་བ། ཡུལ་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ། ཨ་ནི་ཡུལ་དེ་གི་རྣམ་པ་ཤར་བའི་གི་བྱ་བ། འོ་དེ་ལྟ་བུ་རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས། ཡུལ་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་འབྲས་བུ། ཡུལ་གྱི་རྣམ་པ་ཤར་བའི་གི་བྱ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་མ། འོ་ད་ཆ་དང་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ཆ་དང་ལབ་དེ་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ཡང་ན་ཀ་འཛིན་མངོན་སུམ་གཅིག་ཡང་ན་སྔོན་པོ་འཛིན་པའི་མངོན་སུམ་གཅིག་ཟེར། འོ་ད་ལྟ་ང་ཚོ་མངོན་སུམ་ལ་སྦྱར་གྱི་ཡོད་རེད་བ། དེ་མངོན་སུམ་ལ་སྦྱར་དགོས་རེད། འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས། ཡ། ཆ་དང་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་བཞག་ཅེས་དང་། དེ་ནས་རིགས་གཏེར་ལས། དེས་ན་རྣམ་པར་གཞག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་གཉིས་ལ་ཚད་འབྲས་འདོད་ཟེར་ད། རྒྱུ་མཚན་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་ཟེར་ད། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་པོ་དེ་རྣམ་པར་གཞག་འཇོག་གི་རྒྱུ་འབྲས་གསུངས་པ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཕྱིར་ན་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། ཡང་ན། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་ལ་རྫས་གཞན་དུ་མེད་པ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཕྱིར་ན་ཟེར་རོ། དེས་ན་ཟེར་ཙམ་པ་ལ། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་ལ་རྫས་གཞན་དུ་ཕྱི་རོལ་པ་རྣམས་ཀྱི་འདོད་པ་ལྟར་དུ་རྫས་གཞན་དུ་མེད་པར་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཕྱིར་ན་དེས་ན། རྣམ་པར་གཞག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་གཉིས་ལ་མཚན་ཉིད་འདོད། འོ་ད་རྣམ་པར་གཞག་བྱ་དང་རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་དང་འབྲས་བུ་གཉིས་ལ་ནི་ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་ཟེར་ནས་འདོད་པ་ཡིན་ཟེར་མདོ་སྡེ་པའི་ལུགས་ལ། དེ་ལ་ཚོ་ད་ལ་རྣམ་པར་གཞག་བྱ། རྣམ་པར་གཞག་བྱ་འབྲས་བུ། རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད། ཨ་ནི་ཚད་མ་ཟེར་དགོས་རེད་བ། དེ་ནམ་རྒྱུན་དུ་མཚན་ཉིད་དང་མཚོན་བྱ་ཟེར་ད་གཅིག་པ་རེད་བ། ད་ལྟ་ཚད་མ་དེ་མཚན་ཉིད། ཨ་ནི་འབྲས་བུ་དེ་མཚོན་བྱ། འོ་འདུག་སེ་འགྲོ་དགོས་རེད་བ། རྣམ་པར་གཞག་བྱེད་ཀྱི་རྒྱུ་འབྲས་གཉིས་ལ་མཚན་ཉིད་འདོད་ཅེས་སོ། སྐབས་འདིའི་ཚད་མ་དང་། སྒྲུབ་བྱེད་དང་། བྱེད་པ་དང་། མཚན་ཉིད་དང་། རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་རྣམས་དོན་གཅིག་མིང་གི་རྣམ་གྲངས་ཡིན་ཞིང་། སྐབས་འདིར་ཟེར་ཡོད་ན་ཡག་པོ་ཡོད་ས་རེད། སྐབས་འདིར། སྐབས་འདིར་ལ་ཟེར་བ། སྐབས་འདི་ལ། སྐབས་འདིར་ཚད་མ་དང་། ཚད་མ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། སྒྲུབ་བྱེད་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། བྱེད་པ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། མཚན་ཉིད་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་ཟེར་ལབ་ན་ཡང་འདྲ། དེ་ཚོ་ཆ་ཚང་དོན་དག་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད། ཡིན་ན་ཡང་མིང་མ་འདྲ་བ་ཙམ་ཅིག་རེད། མིང་གི་རྣམ་གྲངས་ལབ་དེ་མིང་ཐ་དད་པ་ཙམ། དོན་གཅིག་པ་ཡིན་པ་ལ་མིང་ཐ་དད་པ་ཙམ་ཡིན། མིང་གི་རྣམ་གྲངས་ལབ་ན་མིང་ཐ་དད་པ་ཟེར་དགོས་རེད་བ། འོ། དོན་མཐུན་ལ་མིང་ཐ་དད་པ་ཙམ། ཡ། དེ་ནི་འབྲས་བུ་དང་། བསྒྲུབ་བྱ་དང་། བྱ་བ་དང་། མཚོན་བྱ་དང་། རྣམ་པར་གཞག་བྱ་རྣམས་དོན་གཅིག་མིང་གི་རྣམ་གྲངས་ཡིན་ལ། འོ་དེའི་སྐབས་ལ་འབྲས་བུ། བསྒྲུབ་བྱ། བྱ་བ། མཚོན་བྱེད། རྣམ་པར་གཞག་བྱ་རྣམས་དོན་གཅིག་མིང་གི་རྣམ་གྲངས་ཡིན། དེའི་སྐབས་སུ་རོ། འོ་དེ་འདྲ་ཙམ་ལ། ཚད་མ་ཟེར་ན། སྒྲུབ་བྱེད་ལ་ཡང་གོ་དགོས་འདུག་བ། སྒྲུབ་བྱེད། དེ་ནས་བྱེད་པ། མཚན་ཉིད། རྣམ་པར་འཇོག་བྱེད་ཟེར་ནས་གོ་དགོས་འདུག་བ། དེ་ནས་འབྲས་བུ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ནང་གི་འབྲས་བུ་ཟེར་ན། བསྒྲུབ་བྱ། བྱ་བ། མཚོན་བྱ། རྣམ་པར་གཞག་བྱ་རྣམས། ཨ་ནི་དེའི་སྐབས་ཀྱི་འབྲས་བུ། དོན་གཅིག་མིང་གི་རྣམ་གྲངས་ཡིན། དེའི་གཞལ་བྱ་ནི་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་བྱ་བའི་གཞི་སྟེ་སྔོན་པོ་ལྟ་བུའོ་ལབ་དེའི་སྐབས་སུ་གཞལ་བྱ། འབྲས་བུ་ནི་བྱ་བ་དངོས་ཏེ་སྔོན་པོ་ལྟ་བུའོ་ཟེར་ནས། ཨ་ནི་འབྲས་བུ། ཚད་མ་ནི་བྱ་བ་འཇུག་པའི་རྒྱུ་མཚན་ཏེ་ཟེར། དེ་ནས་མ་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ག་རེ། ཨ་ནི་ཚད་མ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ཆ་ཚང་ཚར་བ་རེད་བ། ད་ཡིན་ལ་ཡིན་ན་ཡང་འདི་ལ། ད་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གྱི། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ། བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ཟེར་བའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་དེ་དེའི་སྐབས་ལ་བྱ་བྱེད་ག་རེ་ཟེར་གཞལ་བྱ་ལ་གོ་དགོས་འདུག་བ། བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ཟེར་བའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་དེ་སྐབས་འདི་ལ་ག་རེ་རེད་ལབ་དུས། སྐབས་འདི་ལ་ག་རེ་རེད་ལབ་དུས། གཞལ་བྱ་རེད་ལབ་རོ། བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་གྱི་ལས་དེ་གཞལ་བྱ་རེད་ཟེར་ལབ་རོ། འོ་ན་ལས་ཡིན་ན་གཞལ་བྱ་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་ཡོད་རེད་པས་ཟེར་གྱི་དོགས་པ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་བ། ད་འདི་དོགས་སྤོང་བྱེད་ཀྱི་འདུག་འདི་ལ། ལས་ཡིན་ན་གཞལ་བྱ་ཡིན་པས་ཁྱབ་ཀྱི་རེད་པས་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་དེ་ལ། འདི་ལ་ཨ་ནི་འདི་གསུང་གི་འདུག་ལས་ནི་གཙོ་བོར་གཞལ་བྱ་ལ་འཇུག་ཅིང་། སྐབས་འགའ་ཞིག་ཏུ་བྱ་བ་ལ་འཇུག་པ་ཡོད་དེ། ལས་ཀུན་གྱི་ནི་སྒྲུབ་བྱེད་དག་ཅེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་དེ་བྱ་བ་ལ་འཇུག་འོ། ད་གོང་དུ། བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ཞེས་པའི་གི་ལས་འདི་ག་རེ་ལབ་དུས་གཞལ་བྱ། དཔེར་ན་སྔོན་པོ་ལྟ་བུ་ཡིན་ཟེར་གསུངས་པ་རེད་བ། ད་འདི་ལ་འོ་ན་ལས་ཡིན་ན་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ནང་གསེས་སུ་གྱུར་པའི་གི་གཞལ་བྱ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ནང་གསེས་སུ་གྱུར་པའི་གི་གཞལ་བྱ་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་ཡོད་རེད་པས་ཟེར་ན། ཁྱབ་པ་ཡོད་མ་རེད། ལས་ཡིན་པ་ལ་གཞལ་བྱ་ཡིན་པ་དང་མ་ཡིན་པ་ཡང་ཡོད་རེད། རེད་བ། ཡིན་ན་ཡང་ལས་ཟེར་དེ་གཙོ་བོ་ཡུལ་གཞལ་བྱ་ལ་འཇུག་གི་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་སྐབས་འགའ་རེ་ལ་ལས་ཟེར་དེ་བྱ་བ་ལས་ཀ་ལ་ཡང་འཇུག་པ་དེ་འདྲ་ཡང་ཡོད་རེད། དཔེ་ཆ་དེ་ཚོ་གི་ནང་ལོགས་ལ་རེད་བ། ཕལ་ཆེ་བ། མང་ཆེ་བ་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་འདི་གཞལ་བྱ་ཡུལ་དེ་ལ་འཇུག་གི་རེད། ཡིན་ནའི་སྐབས་འགའ་རེ་ལ་ལས་ཟེར་འདི་ལ་བྱ་བ་ལ་འཇུག་པའི་སྐབས་ཅིག་ཡང་ཡོད་རེད། ལས་ཀ་ལ་འཇུག་པའི་སྐབས་ཅིག་ཡང་ཡོད་རེད། དེ་ཡང་ག་འདྲ་རེད་ལབ་ན། ལས་ཀུན་གྱི་ནི་སྒྲུབ་བྱེད་བདག་དེའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་འདི་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གྱི་ནང་གསེས་སུ་གྱུར་པའི་གི་གཞལ་བྱ་དེ་མ་རེད། འོ་དེའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་དེ་ག་རེད་ལབ་ན་བྱ་བ་དེ་རེད། ལས་ཀ་དེ་ལ་གོ་དགོས་རེད། ལས་ཀུན་གྱི་ནི་སྒྲུབ་བྱེད་བདག་ཞེས་པའི་དངོས་བསྟན་གྱི་ལས་ཟེར་དེ་བྱ་བྱེད་ལས་གསུམ་གྱི་ལས་དེ་མ་ཡིན་པ། ཨ་ནི་བྱ་བ་ཁོ་རང་ལ་གོ་དགོས་རེད། ལས་ཀུན་གྱི་ནི་སྒྲུབ་བྱེད་བདག་ཅེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་དེ་བྱ་བ་ལ་འཇུག་པའི་ཕྱིར། སོང་ད་དེའི་སྐབས་ཀྱི་ལས་ཟེར་དེ་བྱ་བ་ལས་ཀ་ལ་འཇུག་གི་འདུག་ཨ། ད་རེས་དེ་ཚོ་མ་ལ་ལས་ཡི་ལ། ལས་ཞེས་པའི་གི་ཚིག་ལ་གོ་རྒྱུ་གཉིས་ཡོད། ཨ་ནི་གཞལ་བྱ་ལ་གོ་ཡ་གཅིག་དང་། ལས་ཀ་ལ་གོ་ཡ་གཉིས་འདུག་སེ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། བྱ་བ་ལ་འཇུག་པའི་ཕྱིར། རྒྱུ་མཚན་དེས་ན་སྐབས་འདིར་ཟེར་ད། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་སྐབས་འདི་ལ་གཞལ་བྱ་ལ་དོན་དང་ཤེས་པ་གཉིས། འོ་ད་ལས་ཟེར་ཡ་དེ་གཞལ་བྱ་ཡིན་པའི་གི་ཁྱབ་པ་མེད་པ་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཉིད་ཀྱི་ཕྱིར་ན། དེ་ནི་ད་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གྱི་སྐབས་འདི་ལ་ཟེར་རོ། སྐབས་འདིར་ལབ་ན་ཚད་འབྲས་བཤད་པའི་གི་སྐབས་འདིར་ལ། ཨ་ནི་གཞལ་བྱ་འདི་ལ་དོན་དང་ཤེས་པ་གཉིས་ཟེར་བ་དང་། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ནང་གསེས་སུ་གྱུར་པའི་གི་གཞལ་བྱ་འདི་ལ་དོན་རང་མཚན་དང་ཤེས་པ་རང་མཚན་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ད། རྟོགས་བྱ་འདི་ལ། ཚད་མ་གི་རྟོགས་བྱ་འདི་ལ་དོན་རང་མཚན་དང་ཤེས་པ་རང་མཚན་གཉིས་ཡོད་ཟེར། སྐབས་འདིར་ད་སྐབས་འདིར་ལ་དོན་རང་མཚན་དང་ཤེས་པ་རང་མཚན་གཉིས་ཡོད་ཟེར། གང་ཡིན་ཟེར་ན་དེ་མངོན་སུམ་གྱི་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་རེད་བ། ང་ཚོ་མངོན་སུམ་གྱི་ཚད་འབྲས་བཤད་པའི་སྐབས་ཡིན་ཙང་མངོན་སུམ་གྱི་རྟོགས་བྱ་ཡིན་ན་དོན་རང་མཚན་དང་ཤེས་པ་རང་མཚན་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་རེད་བ། དངོས་མེད་རྟོགས་ཀྱི་མ་རེད་བ། མངོན་སུམ་གྱི། འོ། སྐབས་འདིར་གཞལ་བྱ་ལ་དོན་དང་ཤེས་པ་གཉིས། འབྲས་བུ་ལ་དོན་རིག་དང་རང་རིག་གཉིས་ཡོད། འོ་ད་རྟོགས་བྱ་འདི་ལ་དོན་རང་མཚན་དང་ཤེས་པ་རང་མཚན་གཉིས་ཡོད་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འདི་རྟོགས་པའི་གི་བྱ་བ་འདི་ལ་ཡང་ཨ་ནི་དོན་རིག་དང་ཨ་ནི་ག་རེ་རང་རིག་རྣམ་པ་གཉིས་སུ་ཡོད། འབྲས་བུ་དོན་རིག་དང་རང་རིག་གཉིས་ཡོད། ཚད་མ་ལ་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གཉིས་སུ་ངེས་ལ། དེའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་མ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གྱི་སྐབས་དེའི་གི་ཚད་མ་དེ་ལ་ཡང་ན་གཟུང་རྣམ་ཚད་མ་ཡིན་དགོས་རེད། ཡང་ན་འཛིན་རྣམ་ཚད་མ་ཡིན་དགོས་རེད། འདི་གཉིས་ལ་ལོགས་སུ་གྱུར་པའི་གི་ཨ་ནི་ཚད་མ་ཅིག་མེད་སྐབས་འདི་ལ། ཚད་མ་ལ་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གཉིས་སུ་ངེས་ལ། འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་བྱས་པའི་ཚེ། འབྲས་བུ་རང་རིག་ཏུ་ངེས་ཀྱང་། ད་འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བརྩི་བའི་སྐབས་ལ། འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་བྱས་པའི་ཚེ་ལབ་ན། འོ་ད་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ནས། འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་བརྩིས་ནས་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བརྩི་བའི་སྐབས་སུ། འབྲས་བུ་ཡིན་ན་རང་རིག་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་རེད། རེད་བ། འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་འགྲོ་བའི་སྐབས་སུ། དེའི་སྐབས་ཀྱི་འབྲས་བུ་ཡིན་ན། རང་རིག་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་རེད། རང་རིག་ཏུ་ངེས་ཀྱང་། རང་རིག་ཏུ་ཁྱབ་པ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བྱས་པའི་ཚེ། འབྲས་བུ་དེ་དོན་རིག་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་ཡོད་མ་རེད། འོ། གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བྱས་ནས། དེའི་སྐབས་སུ་ཚད་འབྲས་བཤད་པའི་སྐབས་སུ། འབྲས་བུ་ཡིན་ན་དོན་རིག་ཡིན་པས་མ་ངེས་ཟེར་ན། འབྲས་བུ་ཡིན་ན་དོན་རིག་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་མེད། འོ་ད་གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས། ཨ་ནི་འབྲས་བུ་ཡིན་ལ་དོན་རིག་མ་ཡིན་པ་ཞོག་ལབ་དུས། གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས། འབྲས་བུ་དོན་རིག་མ་ཡིན་པ་རང་རིག་ཡིན་པ་ཡང་ཡོད་རེད། དེའི་ཡོང་སྟངས་ག་འདྲ་རེད། ད་དེ་ནས་མར་བཤད་ཀྱི་འདུག་ཨ། གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས་འབྲས་བུ་ཡིན་ལ་དོན་རིག་ཡིན་པས་མ་ཁྱབ་པ་རང་རིག་ཡིན་པའི་ཡོང་སྟངས་དེ་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས། གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བྱས་ནས་དོན་རྟོགས་པར་སྒྲུབ་པའི་ཚེ་ལབ་དུས། གཟུང་རྣམ་དེ་ཚད་མར་བཞག་ནས་ཕྱི་དོན། དོན་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་ཕྱི་དོན་རེད། ཕྱི་དོན་བེམ་པོ་ཡུལ་གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་རེག་བྱ་ལྔ་རྟོགས་པ་རེད་ཟེར་ནས་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་སུ། འབྲས་བུ་དེ་དོན་རིག་ཡིན་པས་ཁྱབ་པ་རེད། དེའི་སྐབས་ལ་འབྲས་བུ་དོན་རིག་འབྱུང་བ་རེད། དེ་ནས་གཟུང་རྣམ་ཚད་མ་རང་ལ་ཟེར་གོ་རོ། ད་རང་ལ་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། གཟུང་རྣམ་ཚད་མ་རང་ལ་དངོས་སུ་སྣང་བའི། རང་ལ་དངོས་སུ་སྣང་བའི་རྣམ་པ། ལབ་ན་རང་ལ་དངོས་སུ་སྣང་བའི་ཡུལ་གྱི་རྣམ་པ། རོ། གཟུང་རྣམ་རང་ལ་དངོས་སུ་སྣང་བའི་ཡུལ་གྱི་རྣམ་པ་རྟོགས་པར་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། འོ་ད་གཟུང་རྣམ་རང་ལ་དངོས་སུ་སྣང་བའི་གི་ཡུལ་གྱི་རྣམ་པ་དེ་རྟོགས་པ་རེད་ཟེར་ནས་སྒྲུབ་པའི་སྐབས་སུ། དེའི་སྐབས་ལ་འབྲས་བུ་དེ་ག་རེ་འབྱུང་གི་རེད་ཟེར་ན། དེའི་སྐབས་ལ་འབྲས་བུ་དེ་རང་རིག་འབྱུང་གི་རེད། འབྲས་བུ་ལ། རང་རིག་འབྱུང་བའི་ཕྱིར། འོ་འདུག་བྱས་ནས་དེ་འདྲ་དེ་ཚང་མ་ལ། འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བརྩི་བའི་སྐབས་སུ། འབྲས་བུ་ཡིན་ན་རང་རིག་ཡིན་པས་ཁྱབ་ཀྱང་། གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བརྩི་བའི་སྐབས་སུ། འབྲས་བུ་ཡིན་ན་དོན་རིག་ཡིན་པས་མ་ཁྱབ། དེ་ལ་ཡང་རང་རིག་ཡིན་པ་ཅིའང་ཡོད། འོ་ན་ཡོང་སྟངས་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས། གཟུང་རྣམ་གྱི་ཕྱི་དོན་རྟོགས་པར་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། ཨ་ནི། དེའི་སྐབས་ཀྱི་འབྲས་བུ་དེ་དོན་རིག་རེད། གཟུང་རྣམ་རང་ལ་དངོས་སུ་སྣང་བའི་ད་རྟོགས་བྱ་ཕྱི་དོན་མ་ཡིན་པ། རྟོགས་བྱ་དེ་གཟུང་རྣམ་རང་ལ་སྣང་བའི་ཡུལ་གྱི་རྣམ་པ་རྟོགས་པར་སྒྲུབ་པའི་ཚེ། དེའི་སྐབས་ཀྱི་འབྲས་བུ་དེ་རང་རིག་རེད། འོ་འདུག་བྱས་ནས། དེའི་སྐབས་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ཐ་དད་པ་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་རོ། བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ཐ་དད་པ་བཤད་པའི་སྐབས་སུ་རོ། འོ། འབྲས་བུ་རང་རིག་འབྱུང་བའི་ཕྱིར་ཟེར་ཡ། ཅིའི་ཕྱིར། རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་གྱི་ཚད་འབྲས་མ་བཤད་ཅེ་ན། ཚད་འབྲས་འདི་དག་ནི་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་དབང་དུ་བྱས་ཏེ་རང་ངེས་དང་གཞན་ངེས་བཞིན་ནོ། འོ་ད་སྐབས་འདིར་ལ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་མངོན་སུམ་གྱི་ཚད་འབྲས་བཤད་པའི་སྐབས་ལ། ཨ་ནི་དབང་པོ་མངོན་སུམ། ཡིད་ཀྱི་མངོན་སུམ། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཚད་འབྲས་བཤད་ཀྱི་འདུག་སྟེ། ཡིན་ན་ཡང་རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་ལ་ཚད་འབྲས་བཤད་ཀྱི་མི་འདུག་ཨ། དེ་མ་བཤད་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། སྐབས་འདིར་གྱི་ཚད་འབྲས་དེ་ནི་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་གི་ཚད་མ་གི་ཚད་འབྲས་བཤད་པ་རེད་མ་གཏོགས། དོན་དམ་པའི་གི་ཚད་མ་གི་ཚད་འབྲས་བཤད་པ་མ་རེད། རྒྱུ་མཚན་དེའི་ཕྱིར་ན་རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་གྱི་ཚད་འབྲས་དེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་བྱས་ནས། གོང་དུ་ག་རེ་གསུངས་སོང་། རྣལ་འབྱོར་རྟོགས་པ་བསམ་མི་ཁྱབ། རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་ག་འདྲས་རྟོགས་ཀྱི་རེད་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། ཤེས་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་བློ་ཡུལ་ལས་འདས་པ་ཡིན། སོ་སོ་སྐྱེ་བོས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཡིན་ཟེར་གསུངས་ཚར་བ་ད་ག་རང་ཚད་འབྲས་བཤད་མེད་པ་རེད། ཚད་འབྲས་བཤད་མ་ཐུབ་པ་རེད། བཤད་མེད་པ་དེ་ག་བ་ཡིན་གྱི་རེད། ཡིན་ནའི་བཤད་མ་ཐུབ་པ་རེད་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་གིས། གང་ཡིན་ཟེར་ན། རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་རྟོགས་པའི་གི་རྟོགས་སྟངས་འདྲ་བ་ཅིག་མངོན་སུམ་ང་ཚོ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་གིས་ཧ་གོ་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ཨ། རྣལ་འབྱོར་རྟོགས་པ་བསམ་མི་ཁྱབ། ད་ལྟ་ཚད་འབྲས་བཤད་པའི་སྐབས་ལ། ཨ་ནི་ཚད་མ་འདི་གི་ཡུལ་རྟོགས་པའི་གི་རྟོགས་ཚུལ་དེ་བཤད་དགོས་རེད་བ། རྒྱུ་མཚན་དེ་བཤད་དགོས་རེད་བ། ཡིན་ན་རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་གྱི། དཔེར་ན། ཀ་བ་ལྟ་བུ་རྟོགས་ཏེ། དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས་ལབ་ཡ་ཡོད་མ་རེད་བ། རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་ལ། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་གི་བསམ་ཡུལ་ལས་འདས་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་ལ་ཡང་ཚད་འབྲས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཚུར་མཐོང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་གི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་པའི་གི་དོན་རིག་མངོན་སུམ་དང་དབང་པོ་མངོན་སུམ་དང་། ག་རེ་ཟེར། དོན་རིག་མངོན་སུམ། དབང་པོ་མངོན་སུམ། ཡིད་ཀྱི་མངོན་སུམ། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ། ཨ་ནི་རང་རིག་མངོན་སུམ་ཚད་མ་གསུམ་གྱི་ཡུལ་རྟོགས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ཤེས་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ང་ཚོ་གིས། རེད་བ། དཔེར་ན་ཚུར་མཐོང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ལ་ཡོད་པའི་གི་དོན་རིག་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་དེ་གི་ཡུལ་ག་འདྲ་རྟོགས་པ་རེད་ལབ་དུས། རྟོགས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་རྟོགས་པ་རེད། དེའི་རྣམ་ལྡན་དུ་སྐྱེས་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་རྟོགས་པ་རེད། འོ་ན་རྟོགས་ཚུལ་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་རང་གི་ངོ་བོའི་སྒོ་ནས་རྟོགས་པ་རེད། འོ་ན་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ལ་ཡོད་པའི་རྗེས་དཔག་ཚད་མ་ཡུལ་ག་འདྲ་རྟོགས་པ་རེད་ལབ་དུས་གཞན་དོན་བརྗོད་ཚུལ་གྱི་སྒོ་ནས་རྟོགས་པ་རེད་ཟེར་ནས་རྟོགས་ཚུལ་ཆ་ཚང་ཅིག་ཤེས་ཐུབ་ཀྱི་འདུག་བ། ཡིན་ན་སངས་རྒྱས་འཕགས་པའི་གི་རྒྱུད་ལ་ཡོད་པའི་གི་རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་དེ་གི་ཡུལ་ག་འདྲ་རྟོགས་པ་རེད། རྟོགས་པའི་གི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ང་ཚོ་ལ་རྒྱུ་མཚན་བཤད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་འབྲས་བཤད་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ཚད་འབྲས་མ་བཤད་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྐབས་འདིར་གྱི་ཚད་འབྲས་འདི་ནི་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་གི་ཚད་མའི་གི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན། འོ་རྒྱུ་མཚན་འདི་ལ་ཐུག་འོ་འདི་སུ་ད་ངས་ཐུག་ན་ཡག་པོ་རེད། ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་དབང་དུ་བྱས་པ་སྟེ། དཔེར་ན་རང་ངེས་ཚད་མ་དང་གཞན་ངེས་ཚད་མ་ནང་བཞིན་རེད། འོ་ད་རང་ངེས་ཚད་མ་དང་གཞན་ངེས་ཚད་མ་ཡང་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་དབང་དུ་བྱས་པ་ནང་བཞིན་དུ་སྐབས་འདིར་གྱི་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་དེ་ཡང་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་དབང་དུ་བཞག་ནས་གསུངས་པ་ཡིན། འོ་དེ་འདྲ་ཙམ་པ་ལ་རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་ལ་རང་ངེས་ཚད་མ་དང་གཞན་ངེས་ཚད་མ་རྩི་ཡ་མེད་པ་ནང་བཞིན་དུ། ཨ་ནི་ག་རེ། རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་ལ་ཚད་འབྲས་ཡང་རྩི་ཡ་མེད། འོ་འདུག་སེ་འགྲོ་དགོས་རེད་བ། ཡ། གཉིས་པ། ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག་ད་དེ་ནས་མར་བྱས། ཚད་འབྲས་སྤྱིའི་རྣམ་གཞག་ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག་ད་གཉིས་ཡོད་པ་ལས་གཉིས་པ་ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག་ད་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ལ་གཅིག་ལྷག་སོང་བ། ས་བཅད་གཅིག་དེ་ལ་རྩོད་པ་སྤོང་བ་ཟེར་དེ་སླེབས་མ་སོང་བ། རྩོད་སྤོང་དུ་སླེབས་མ་སོང་ར། དེ་ལ་འདུག་བ། ཚད་འབྲས་རྫས་གཞན་དུ་འདོད་པའི་ལུགས་དགག་རྫས་གཞན་མ་ཡིན་པར་འདོད་པའི་ལུགས་བཞག་དེ་ལ་རྩོད་པ་སྤོང་བ་ཟེར་ནས་གསུམ་འདུག་བ། ད་ད་ལྟ་བར་དུ་རྫས་གཞན་མ་ཡིན་པར་འདོད་པའི་ལུགས་བཞག་ཟེར་དེ་ཚར་བ་རེད་བ། ད་དེ་ནས་མ། དེ་ལ་རྩོད་པ་སྤོང་བ་ཟེར་དེ་སླེབས་དགོས་རེད་དེ་ཡིན་ནའི་སླེབས་མ་སོང་བ། ད་ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག་ཟེར་ད་གཉིས་པ། ག་འདྲ་ཆེ་ཡིན་ན་ཡང་ན་འོག་ལ་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་ན་གང་ཞིག་ཡ་ད་ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག་ཟེར་ད་གང་ལྟར། ད་གཉིས་པ་ཚད་འབྲས་སོ་སོའི་རྣམ་གཞག་ནི། ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཐ་སྙད་ལ་སྲོལ་ཆེན་པོ་གསུམ་སྣང་སྟེ། ད་ཚད་འབྲས་ཞེས་པའི་གི་ཐ་སྙད་དེ་ལ་སྲོལ་ཆེན་པོ་གསུམ་ལབ་ན། འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་མཁན། འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་མཁན་ཆེན་པོ་གསུམ། ད་དགོངས་པ་བཞེས་མཁན་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། དམིགས་བསལ་བྱས་ནས་འགྲེལ་པ་གནང་མཁན་གྱི་མཁས་པ་མི་འདྲ་བ་གསུམ་འདུག་སེ་ནས་བྱུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་གསུམ་པོ་དེ་སུ་དང་སུ་རེད་ལབ་ན། རྒྱ་གར་གྱི་མཁས་པ་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་རྒྱ་གར་གྱི་མཁས་པ་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློ། དེ་ནས་བོད་ལ་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ། འོ་ད་ཁོང་གསུམ། སྲོལ་ཆེན་པོ་གསུམ་སྣང་ཟེར་བའི་གསུམ་དེ་ཁོང་གསུམ་རེད། ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློ། ཨ་ནི་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ། ཁོང་གསུམ་རེད། སྲོལ་ཆེན་པོ་གསུམ་སྣང་། ད་གསུམ་ཡོད་པ་ནང་ནས་དང་པོ་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་ག་རེ་གསུང་གི་འདུག་ཟེར་ན། སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་ཟེར་ནས་མིང་འདུག་སེ་བཏགས་ཀྱི་འདུག་ཟེར་བ། ཐ་སྙད་ལ་གསུངས་སོང་། ད་ཐ་སྙད་ལ་ལབ་ན་མིང་ལ་རོ། བྱས་ཙང་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་རེད་ཟེར་ནས་མིང་འདུག་སེ་བཏགས་ཀྱི་འདུག་དེ་ནས་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དང་རང་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་གཉིས་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་རང་རིག་གི་ཚད་འབྲས་འདི་ལ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གཉིས་པ་རེད་ཟེར་འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་ལབ་ཀྱི་འདུག་རང་རིག་ཚད་འབྲས་ལ་གཉིས་པ་དང་། ཕྱི་དོན་ཡོད་ཀྱང་། རང་རིག་གི་ཚད་འབྲས་ལ། འོ་ད་ཕྱི་དོན་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་ཚིག་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ཨ་ནི་ཕྱི་དོན་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཨ་ནི་རང་རིག་གི་ཚད་འབྲས་བཤད་པ་དེ་ལ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་ཟེར་ནས་མིང་འདུག་སེ་བཏགས་གནང་གི་འདུག་ཚད་འབྲས་གསུམ་པའི་ཐ་སྙད་མཛད། འོ་ད་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་ཚད་འབྲས་དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་པོ་དེ་ངོས་བཟུང་དུས་སྐབས་སུ། འོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ངོས་བཟུང་གི་འདུག་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་ཡིན། ཨ་ནི་རང་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་ཚད་འབྲས་གཉིས་པ་ཡིན། དེ་ནས་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ཨ་ནི་རང་རིག་ཚད་འབྲས་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་ཡིན་ཟེར་ནས་འདུག་སེ་བྱས་ནས་ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག་ཟེར་ད། ཐ་སྙད་མཛད་ཅིང་དེང་སང་བོད་ཐམས་ཅད་ལ་གྲགས་ཆེ་བར་སྣང་མོད་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་དེ་འདྲའི་གི་ལུགས་འདི་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་བཞེད་པའི་གི་ལུགས་འདི་བོད་གངས་ཅན་གྱི་ལྗོངས་སུ་ཨ་ནི་ཀུན་མཁྱེན་ཆེན་པོ་ཞལ་བཞུགས་པའི་སྐབས་ལ་ཤིན་ཏུ་གྲགས་ཆེ་བ་ཁས་བླངས་ཀྱི་ཡོད་ས་རེད་བ། བོད་པ་མཁས་པ་དེ་ཚོ་གིས་གྲགས་ཆེ་བར་སྣང་མོད་ཀྱི། ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག་ཟེར། ད་བོད་པ་མཁས་པ་ཡོངས་གྲགས་ལ་ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག་ཟེར། དེ་འདྲའི་གི་ཐ་སྙད་དེ་ཡོངས་གྲགས་ལ་ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག་ཟེར། ཡིན་ན་ཡང་ཡག་པོ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ན་འདི་ལ་ཡང་ཏོག་ཙམ་དཔྱད་ཡ་ཡོད་རེད་ཟེར། ད་འདི་ལ་ཡང་ཡག་པོ་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཏོག་ཙམ་དཔྱད་བྱ་འདུག་ཟེར་བ་རེད་ད། ཏོག་ཙམ་ཚང་མི་འདུག་ཟེར། ག་འདྲ་རེད་ལབ་ན། ཚད་འབྲས་ཀྱི་རིགས་མ་ལུས་པར་བསྡུ་བའི་དབང་དུ་བྱས་ན། བསྡུ་ཡིག་དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཞེས་པའི་རྩ་འགྲེལ་གྱི་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་མ་ཚང་བས་གར་སོང་དྲིས་ན་མཛུབ་མོས་མཚོན་དགོས་སོ། འོ་དེ་འདྲ་ཙམ་པ་ལ། གལ་སྲིད་སློབ་དཔོན་ཕྱོགས་གླང་ག་ས་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་ཐ་སྙད་མཛད་པ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་འདི་ནང་ལ་འདུས་པ་རེད། འདི་ནང་ལ་ཚང་པ་རེད་ཟེར་ཁས་བླངས་ཀྱི་ཡོད་ན་དེ་ནི་འགྲིག་མ་སོང་། ད་འདི་ནོར་སོང་། དེ་འདྲ་ཅིག་བྱས་ན་ནོར་སོང་། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་བྱས་ནས་ལབ་དུས། དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། ཨ་ནི་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་གཞུང་ལ་དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་ཅིག་བསྟན་གྱི་ཡོད་རེད། དེའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་དེ་ད་ལྟ་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་མཛད་པའི་གི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཐ་སྙད་གསུམ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་མི་འདུག་ཨ། དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་དེ་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གི་ཚད་འབྲས་ལ་ཐ་སྙད་གསུམ་མཛད་པའི་གི་ནང་ལོགས་ལ་མི་འདུག་ཨ། འདུ་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ཨ། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དེ་ག་བ་ཟེར་ནས་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་ལ་དྲི་བ་བཏང་པ་ཡིན་ན། མཛུབ་མོས་མཚོན་དགོས་སོ་ཟེར་ན་ལན་དེ་ཁ་ནས་ལབ་ཡས་མི་འདུག་མཛུབ་མོ་གིས་བརྡ་སྟོན་ནས་ལན་དེ་རྒྱག་དགོས་ཐུག་ས་རེད། ད་མཛུབ་མོ་གིས་མཚོན་དགོས་ཟེར་ཙམ་པ་དཔེར་ན་དེ་འདྲ་རེད་དོ། ནམ་རྒྱུན་དུ་ང་ཚོ་གིས་ཨ་ནི་དྲི་བ་ཞིག་བཏང་ཡོང་དུས་སྐབས་སུ་ལན་མེད་དུས་སྐབས་སུ་ཡང་ན་ནི་མགོ་ཕུར་ཕུར་བཏང་གི་འདུག་ང་ཚོ་མི་གིས་མགོ་ཕུར་ཕུར་འདྲ་བ་ཞིག་བཏང་གི་བྱ་དགའ་བྱེད་ཀྱི་རོགས། ལན་མེད་དུས་སྐབས་སུ་ལ་དེ་སྐབས་རེ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་མཛུབ་མོ་དེ་ཁ་ལ་བཙུགས་བྱས་ནས་ངང་བྱས་ནས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རོགས། ནམ་རྒྱུན་དུ་ང་ཚོ་འཇིག་རྟེན་ནང་ལོགས་ལ་འདི་སྐད་ཆ་རེད། དེ་རེད་ཙམ་པ་ལ་ད་ནི་དྲི་བ་ཅིག་ལ་བཏང་ཡོང་དུས་སྐབས་སུ་མགོ་ཕུར་ཕུར་བྱས་ནས་ཁ་ནས་ལབ་ཡས་མེད་ན་ཞེ་དྲག་ད་ནི་ད་ལན་མེད་པའི་སྐད་ཆ་འདྲ་བ་ཞིག་མཚོན་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་བ། ད་ག་ནང་བཞིན་དྲི་བ་ཞིག་བཏང་ཡོང་དུས་སྐབས་སུ་ཁ་ནང་ལ་མཛུབ་མོ་བཙུགས་ནས་བསྡད་བསྡད་པ་ཡིན་ན། འོ་ང་ལ་ལན་མེད་ཟེར་ནས་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲས་ཀྱི་མཛུབ་མོས་མཚོན་དགོས་སོ་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། ནི་མཛུབ་མོས་མཚོན་དགོས་ལབ་ན་ལན་དེ་མཛུབ་མོ་གིས་སྤྲོད་དགོས་པ་ཆགས་ཐག་འགྲོ་གི་རེད། ཆགས་འགྲོ་གི་རེད། ལན་རྣམ་དག་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། དེ་མཛུབ་མོ་གིས་བྱས་ནས་ང་ལ་ལན་མེད་ཟེར་ནས་ལབ་དགོས་ཐུག་གི་རེད། འོ་དེ་གསུངས་པ་རེད། ད་དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་དེ་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་རེད་བ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་དེའི་ངོ་བོ་ལས་ཏེ་ལབ་དུས་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་དེའི་ངོ་བོ་ལས་ཏེ། ཨ་ནི་གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས་ནི་འབྲས་བུ། དོན་རིག་ཏུ་ཁས་ལེན་པ་སེམས་ཙམ་པའི་ལུགས་ཀྱི་ཐ་སྙད་ཅིག་དེའི་སྐབས་སུ་གསུང་གི་ཡོད་ས་རེད་བ། དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་ལ་གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བཞག་ནས། དོན་ངེས་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་འབྲས་བུ་དོན་རིག་ཏུ་ཁས་བླངས་པའི་སེམས་ཙམ་ལུགས་ཀྱི་ཨ་ནི་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་བ་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། འོ་དེའི་སྐབས་ཀྱི་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་དེ། ཨ་ནི། སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་ཁོ་རང་གིས་མཛད་པའི་གི་ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་ཐ་སྙད་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཚུད་ཀྱི་མི་འདུག་ཟེར། མདོར་ན་རྡོག་རྡོག་འདི་རེད་ད། དེའི་ངོ་བོ་ལས་དོན་ངེས་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ལ་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་ད། སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ལ་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་གྱི་ཡོད། འོ་དེ་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་ཡ་དེ་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་མཛད་པའི་གི་ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་ནང་ལ་ཚུད་ཀྱི་མི་འདུག་ལབ་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ཁོང་གིས་ཚད་འབྲས་དང་པོ་དེ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས། གཉིས་པ་དེ་རང་རིག་ཚད་འབྲས། གསུམ་པ་དེ་ལ་ཡང་རང་རིག་ཚད་འབྲས་རང་བཤད་ཀྱི་འདུག་ཨ། ཡིན་ན་ཡང་རང་ཚད་ཏོག་བཤད་སྟངས་མ་འདྲ་བ་རེད་མ་གཏོགས། ཡིན་ཡང་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་ཡང་རང་རིག་ཚད་འབྲས་རང་རེད་འདུག་ཨ། ཁོང་གི་གྲངས་ཀ་གསུམ་ནང་ལོགས་ལ། དེ་རེད་ཙམ་པ་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་ག་བ་སོང་པ་རེད་ཟེར་སྐད་ཆ་དྲིས་ན། སེམས་ཙམ་པའི་ལུགས་ཀྱི་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་ག་བ་ལ་སོང་པ་རེད་ཟེར་སྐད་ཆ་དྲིས་སོང་ན་དེ་མཛུབ་མོ་གིས་མཚོན་གྱི་རེད་མ་གཏོགས་ལན་མི་འདུག་ཟེར་དགོས་རེད་ད། དེ་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ལ་སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་ཐ་སྙད་མཛད་པ་དེ་ལ། ཚད་དང་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་འདི་ནང་ལ་འདུས་པ་རེད་ཟེར་ལབ་ན་འགྲིག་གི་མི་འདུག་ཟེར། སྤྱིར་བཏང་འགྲིག་གི་འདུག་སྟེ། ཡིན་ན་ཡང་འདི་ནང་ལ་ཆ་ཚང་འདུ་ཐུབ་ཀྱི་མི་འདུག་ཟེར་གསུངས་པ་རེད། རེད་བ། ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཐམས་ཅད་འདུས་པ་ལ་སྐྱོན་བཏང་པ་རེད་མ་གཏོགས། ཨ་ནི་ཐ་སྙད་དང་པོ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས། ཐ་སྙད་ག་རེ་ཟ། ཚད་འབྲས། རང་རིག་ཚད་འབྲས། ཚད་འབྲས་གཉིས་པ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ། ཨ་ནི་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་པ་དེ་ལ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གསུམ་པའི་གི་ཐ་སྙད་མཛད་པ་དེ་ལ་མ་འགྲིག་པ་གསུང་གི་ཡོད་མ་རེད། དེ་འགྲིག་པ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་། དེའི་གསུམ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་ཆ་ཚང་འདུས་ཟེར་ལབ་ན་འགྲིག་གི་མི་འདུག་གསུངས་པ་རེད། འདི་མ་འགྲིག་པ་རེད། རེད་བ། ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་ཐ་སྙད་མཛད་པ་དེ་གཅིག་པ་རེད། ང་རང་ཚོ་དང་ཡང་འདི་འགྲིག་གི་ཡོད་རེད། འོ་ཡ། ཚད་འབྲས་མ་ཚང་བས་གར་སོང་འདྲི་ན་མཛུབ་མོས་མཚོན་དགོས་སོ། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས། ད་གཉིས་པ་དེ་རེད་བ། གསུམ་མེད་པའི་ནང་ནས་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས་ག་རེ་གསུང་གི་འདུག་ཟེར་ན། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ། སྒྲོ་འདོགས་པས་ནི་འཇུག་ཕྱིར་རོ་ཞེས་པའི་ཚིག་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ། ད་ཚིགས་བཅད་61ཡོད་རེད་ཟེར། འོ་དེ་འདྲ་གསུངས་གནང་གི་འདུག་ཨ། ད་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་ས་རེད། ཕར་ལ་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་དེ། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ། སྒྲོ་འདོགས་པས་ནི་འཇུག་ཕྱིར་རོ། ཞེས་གསུངས་པའི་ཚད་འབྲས་དེ་ལ། ཞེས་སོགས་ཀྱི་དོན་ལ་དང་པོ་ཞེས་པའི་ཐ་སྙད་མི་མཛད་པ་དེ་བཀག་ནས་ཟེར་ན། འོ་ད་བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་ད་ཡང་ཚད་འབྲས་ཅིག་ཡོད་རེད། འདི་གི་ཚད་འབྲས་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་ཟེར་བའི་གི་ཐ་སྙད་དེ་ལབ་ཀྱི་མི་འདུག། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས་ཀྱིས་གསུངས་ན། སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག་གིས་བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་རེད་ཟེར་ནས་ངོས་འཛིན་གནང་གི་ཡོད་རེད། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས་ཀྱིས་བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་རེད་ཟེར་བའི་གི་མིང་དེ་ལབ་ཀྱི་མི་འདུག། དེ་འདྲའི་ལབ་མཁན་འདི་ཚོ་ལ་ཡང་དགག་པ་རྒྱག་གི་འདུག། ཁོ་རང་གིས་ཁས་མ་བླངས་པ་མ་ཚད་ཁས་བླངས་མཁན་འདི་ཚོ་ལ་ཡང་དགག་པ་གནང་གི་འདུག། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས་ཀྱིས་བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་འདི་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོ་ཟེར་ལབ་མཁན་འདི་ཚོ་ལ་དགག་པ་མཛད་གནང་གི་འདུག། དེ་འདྲའི་ཞིག་དགག་པ་མཛད་ནས་དེ་ནས་ཁོ་རང་གི་ལུགས་ལ། དེ་འདྲ་གསུངས་པ་རེད། རྣམ་རིག་པའི་ལུགས་ཀྱིས། དེ་ནས་དེ་དགག་པ་མཛད་ནས། དེ་ནས་རྣམ་རིག་པའི་ལུགས་ཀྱིས་སེམས་ཙམ་པའི་ལུགས་ཀྱིས། དེ་ནས་ཚད་འབྲས་ཅིག་བཤད་པ་རེད། ད་སེམས་ཙམ་ལུགས་ཀྱི་ཚད་འབྲས་བཤད་པ་དེ་ལ། ཨ་ནི་གསུམ། དང་པོ་གཉིས་པ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས་དང་པོ་ནི། དེ་ཕྱིར་གཅིག་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ད། དེ་ཕྱིར་གཅིག་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ། ཨ་ནི་རང་རིག་ཚད་འབྲས། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ། ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས། ཐ་སྙད་དུ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས། ཨ་ནི་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་པ་དེའི་སྐབས་སུ། ཨ་ནི་དཔྱད་ན་རང་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་ནས། འོ་འདུག་བྱས་ནས་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ལ་ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་དེ་འདྲས་ཅིག་གསུང་གི་འདུག་ཟེར། སུའི། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་བློས་ཀྱིས་དེ་འདྲས་ཅིག་གསུང་གི་འདུག་ཟེར། ད་དེ་ཕྱིར་གཅིག་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ། ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཟེར་གོ་ར། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཟེར་ན་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གྱི་བློ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་རེད། འོ། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་འདི་ལ་ཡང་། དཔྱད་སོང་ན་རང་རིག་ཚད་འབྲས་དང་མ་དཔྱད་ན་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་འདྲ་འགྲོ་ཡ་ཡོད་རེད། དེ་ཕྱིར་གཅིག་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་ཟེར་བ་དེ་གིས། ཨ་ནི་ད་ག་ནང་བཞིན་ཡང་གོང་ལ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མེད་ཟེར་བའི་སྐད་ཆ་དང་འབྲེལ་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་རེད་བ་དེ་ཚོ། དེ་ཕྱིར་གཅིག་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ། བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་རང་རིག་ལ་གཟུང་རྣམ་དབང་དུ་བཏང་ན་ཡུལ་ཡོད་པ་དང་། གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་ཐ་དད་དུ་ཕྱེ་བའི་དབང་དུ་བཏང་ན་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་པ་དང་། གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གཉིས་པོ་དེ་དབྱེར་མེད་པར་བཞག་པའི་དབང་དུ་བཏང་ན་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པ། འོ་དེ་འདྲ་ཞིག་འགྲོ་བ་ནང་བཞིན་དུ། བློ་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཚུལ་གཉིས་བཞག་ཡོང་དུས། དེ་ནི་གཟུང་རྣམ་ཚད་མར་བྱེད་པའི་ཚེ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་བཞག། ཨ་ནི་འཛིན་རྣམ་ཚད་མར་བྱེད་པའི་ཚེ་རང་རིག་ཚད་འབྲས་བཞག། འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས་མ་དཔྱད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དཔྱད་ན་རང་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་ཅིག་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལབ་ཀྱི་འདུག། དེ་ནས་གཉིས་པ་ནི། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཟེར་དེ་རེད་ད། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་དུས་གང་གི་ཚེ་ཟེར་དེ་རེད་ད། གང་གི་ཚེ་ལ་ནི། དུས་གང་གི་ཚེ། རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་རྣམ་རིག་ཟེར་ན་དབང་ཤེས། དབང་པོ་མངོན་སུམ་ལ་བཞག་བཞག་ན་འགྲིག་གི་རེད། རྣམ་རིག་ལབ་ན་རྒྱུའི་ཡུལ་ལ་དེའི་སྐབས་སུ་ཨ་ནི། བུམ་པ་ཁོ་རང་ལྟ་བུ་ལ་བཞག་བཞག་ན་འགྲིག་གི་རེད། ད་འདིར་ག་རེ་ལབ་དགོས་རེད་ཟེར་ན་དུས་གང་གི་ཚེ། རྣམ་རིག་དེ་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་བུམ་པ་དེ་ཡུལ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི། ཐ་སྙད་དུ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་ནས་ལབ་དགོས་རེད། རེད་བ་ཡ། སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ལ། ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཁས་བླངས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་ཐ་སྙད་མ་བརྟགས་མ་དཔྱད་ཙམ་གྱི་ངོ་ལ། ཨ་ནི། ཡུལ་བུམ་པ་ལྟ་བུ་དེ་ཡ་ཕྱི་དོན་དུ་གྱུར་པའི་ཡུལ་བུམ་པ་ལྟ་བུ་དེ། ཨ་ནི་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་དེ་ཕྱི་དོན་གྱི་ཚད་མ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། དབང་པོ་མངོན་སུམ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ། དེ་འདྲ་ཁས་བླངས་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། མ་དཔྱད་པའི་སྐབས་ལ། སེམས་ཙམ་པ་གིས་ཡང་། འོ་འདི་ལ་བརྟེན་ནས་ཐ་སྙད་དུ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་ནས་སེམས་ཙམ་པ་གིས་ཡང་ཁས་བླངས་ཀྱི་ཡོད་རེད། འོ་འདི་ཚོ་གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ། གང་ཚེ་ལབ་ན་ཐ་སྙད་མ་བརྟགས་མ་དཔྱད་པའི་དུས་གང་གི་ཚེ་ཟེར་ཡ། གང་ཚེ་ལབ་ན་ཐ་སྙད་དུ་མ་བརྟགས་མ་དཔྱད་པའི་དུས་གང་གི་ཚེ། རྣམ་རིག་ཟེར་ན་དབང་པོ་མངོན་སུམ། རྒྱུའི་ཡུལ་ལབ་ན་དེའི་ཡུལ། དབང་པོ་མངོན་སུམ་དེ་གི་རྒྱུ་ཉིད་དུ་ཁས་བླངས་པ་ཡིན་ཙང་། ད་དེའི་སྐབས་སུ་རྒྱུའི་ཡུལ་ལབ་དེ་ཕྱི་དོན་དུ་གྱུར་པའི་དངོས་པོ་ཅིག་བཞག་དགོས་རེད། ཕྱི་དོན་དུ་གྱུར་པའི་དངོས་པོ་དང་ཕྱི་དོན་དངོས་པོ་གཉིས་ལ་ཁ་ཁ་ཡོད་རེད་བ། སེམས་ཙམ་པའི་གི་ཕྱི་དོན་དངོས་པོ་ཁས་བླངས་ཀྱི་མ་རེད་དེ། ཕྱི་དོན་དུ་གྱུར་པའི་དངོས་པོ་ཁས་བླངས་ཀྱི་རེད་བ། ཕྱི་དོན་དུ་གྱུར་པའི་དངོས་པོ་དེ། དེ་གི་ཡུལ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་ཅིག་སེམས་ཙམ་པས་ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག། འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས། ཡ། ཞེས་སོགས་ཀྱིས་བསྟན་པའོ། འདི་གཉིས་པ་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་དེ་རེད། དེ་ནས་གསུམ་པ། ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་སོགས་ཀྱིས་ཨ་ནི་དཔྱད་ན། ཨ་ནི་དེ་ལ་ཡང་ཐ་སྙད་ཀྱི་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་དེ་ལ་ཡང་དཔྱད་ན་རང་རིག་འབྲས་བུ་ཟེར་དེ་རེད་ད། རང་རིག་འབྲས་བུ། འོ་དེ་འདྲ་གི་ཨ་ནི་གསུམ་བསྟན་གྱི་འདུག། ད་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ལབ་པའི་སྐབས་སུ། གཞལ་བྱ་ལ་ཕྱི་རོལ་དོན་དུ་གྱུར་པའི་གི་གཞལ་བྱ། གཞལ་བྱ་དེ་ལ་ཕྱི་རོལ་གྱི་དོན་ཅིག་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། འདི་ལ་དཔྱད་སོང་ན་རང་རིག་འབྲས་བུ་ཆགས་ཀྱི་རེད་ཟེར་གི་སེམས་ཙམ་པའི་གི་དཔྱད་ན་རང་རིག་ཟེར་གྱི་སྐད་ཆ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། འོ་འདི། འདི་དེ་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་སོགས་ཀྱིས་སྟོན་པ་རེད། འོ་འདི་ལ་དཔྱད་ན་རང་རིག་གི་འབྲས་བུ་ཟེར་ནས། ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལགས་ཀྱིས་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ལ་ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་དེ་དེ་འདྲ་ཞིག་ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག། འོ་ཞེས་གསུངས་པ་རྣམ་རིག་པའི་ལུགས་ལ་དཔྱད་ན་རང་རིག་ཚད་འབྲས་དང་། ཐ་སྙད་དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས་དང་། དེ་ལ་ཡང་དཔྱད་ན། རང་རིག་འབྲས་བུར་འགྱུར་བ་དང་གསུམ་དབྱེ་བ་ནི་ལེགས་མོད་ཟེར་བ་ད། ད་དེ་ཨ་ནི་དེ་ཕྱིར་གཅིག་ལ་ཚུལ་གཉིས་ཡོད་ཅེས་པས་བསྟན་ཟེར་བ་དེ་གི་རང་རིག་ཚད་འབྲས། དཔྱད་ན་རང་རིག་ཚད་འབྲས་ཟེར་དེ་རེད། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཞེས་པ་དེ་ཐ་སྙད་དུ་དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས་ཟེར་དེ་རེད། ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་པ་དེ་དེ་ལ་ཡང་དཔྱད་ན་རང་རིག་གི་འབྲས་བུར་འགྱུར་བ་ཟེར་དེ་རེད། འོ་དེ་འདྲ་བའི་གི་འགྱུར་བ་དང་གསུམ་དུ་དབྱེ་བ་དེ་ནི་ལེགས་མོད། སེམས་ཙམ་པའི་ལུགས་ལ་དེ་འདྲའི་ཅིག་དབྱེ་བ་བཤད་པ་དེ་ནི་ཡག་པོ་རེད། ལེགས་མོད། ཡག་པོ་རེད་ཤག། མོད་ཀྱི་ཟེར། ཡིན་ན་ཡང་ཟེར། ཡང་ཡིན་ན་ཡང་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཡང་མ་འགྲིག་པའི་སྐད་ཆ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ལེགས་མོད་ཀྱི་ཟེར། ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཟེར། མོད་ཟེར་དུས་ལེགས་མོད་ཀྱི་ཡིན་ན་ཡང་། སྔར་གྱི་དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས་ཚད་འབྲས་ཁོངས་སུ་མི་འགྲོ་བ་དང་། ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་སེམས་ཙམ་པའི་ལུགས་སུ་འདོད་པ་ནི་ཅུང་ཟད་མི་ལེགས་ཟེར། ད་སྔར་གྱི་ལབ་དེ་སྐབས་སུ། ད་འདི་ལ་རེད། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་བྱེད་དེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་སྔར་གྱི་ཚད་འབྲས་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། འདི་ཁོང་གིས་གསུངས་ན་ཚད་འབྲས་དང་པོ་མ་རེད་ཟེར་ནས། ཁོང་གིས་འདི་འདྲ་ཅིག་ཁས་བླངས་ཀྱི་འདུག་བ། དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས་མ་རེད་ཟེར་ནས་ཁོང་གིས་འདི་འདྲ་གསུངས་གནང་གི་འདུག་བ། འོ་འདི་འགྲིག་མ་སོང་ཟེར། སྤྱིར་བཏང་ཁྱོད་རང་གི་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ལ། ཚད་འབྲས་གསུམ་གྱི་ཐ་སྙད་དེ་འདྲ་བཤད་པ་དེ་ནི་འགྲིག་པ་རེད། ཡག་པོ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ཁྱོད་ཀྱིས་ག་རེ་ལབ་སོང་། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་བྱེད་དེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དེ། ཨ་ནི། དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས། སྔར་གྱི་དོན་རིག་གི་ཚད་འབྲས། ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཁོངས་སུ་མི་བགྲང་། ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཁོངས་སུ་མི་བགྲང་བ་ཟེར་ན་ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཁོངས་སུ་མི་བཞག་པ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཁོངས་སུ་མི་བཞག་པ་དང་། དེ་ནས་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་ཡང་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ཁོ་ན་སུ་འདོད་པ་དེ་ནི་ཡང་ཏོག་ཙམ་འགྲིག་མ་སོང་། འོ་དེ་འགྲིག་གི་མི་འདུག། ཅུང་ཟད་མི་ལེགས་ཏེ། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་བྱས་ནས་ལབ་དུས་གཞུང་འདི་དག། གཞུང་འདི་དག་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་བྱེད་དེ་སྒྲོ་འདོགས་པས་ནི་འཇུག་ཕྱིར་རོ་ཟེར་ནས་མ་ཡོད་རེད་ད། མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད་ད། དེ་ལྟ་བུའི་གི་གཞུང་འདི་དག། སྔར་གྱི་མངོན་སུམ་དང་པོ་ལབ་ན་གོང་དུ་བསྟན་པའི་དབང་པོ་མངོན་སུམ་དང་། ཡིད་ཀྱི་མངོན་སུམ་རང་རིག་མངོན་སུམ་གསུམ། དང་པོ་གསུམ་ཆར་གྱི་མངོན་སུམ་གསུམ། མངོན་སུམ་དང་པོ་གསུམ་ལབ་ན་དབང་པོ་མངོན་སུམ་ཡིད་ཀྱི་མངོན་སུམ་རང་རིག་མངོན་སུམ་གསུམ་རེད་བ། མངོན་སུམ་དང་པོ་གསུམ་ཆར་གྱི། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་བསྟན་བྱེད་ཡིན་པའི་ཕྱིར་སོ། ཚད་འབྲས་བསྟན་མཁན་གྱི་གཞུང་རེད་བ། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་བྱེད་དེ་སྒྲོ་འདོགས་པས་ནི་འཇུག་ཕྱིར་རོ་ཞེས་པའི་བར་གྱི་གཞུང་འདི་དག་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ། ཨ་ནི་མངོན་སུམ་གསུམ་གྱི་ཚད་འབྲས་བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་རེད་བ། ཁྱོད་རང་གིས་བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་བྱེད་དེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དེ་ཁྱོད་ཀྱིས་ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཁོངས་སུ་བཞག་གི་མི་འདུག་ཨ། འདི་ལ་དགག་པ་རྒྱག་གི་འདུག་ཨ། འོ་དེ་འགྲིག་མ་སོང་། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་བྱེད་དེ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དེ་ཁྱོད་རང་གི་ཚད་འབྲས་མ་རེད་ཟེར་དགག་པ་བྱས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་ལ། ཨ་ནི། རང་རིག་འབྲས་བུར་གྱུར་པའི་བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་མེད་པར་ཐལ་ཟེར་དུས་ཙམ་པ། ཨ་ནི་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་ལ་དཔྱད་སོང་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི། དཔྱད་ན་རང་རིག་འབྲས་བུར་གྱུར་པའི་གི། བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་གཞུང་དེ་ག་བ་རེད་ཟེར་ལབ་ན་ཁྱོད་ལ་བསྟན་ཡ་མེད་པ་ཆགས་འགྲོ་ས་རེད། བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་མེད་པར་ཐལ། འོ་ད་བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་། མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་ལ། མ་དཔྱད་དོན་རིག་དཔྱད་ན་རང་རིག་སུ་ཁས་བླངས་པའི་གི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་གཞུང་། བསྟན་བྱེད་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ནང་ལོགས་ལ་མེད་པར་ཐལ་བའི་གི་སྐྱོན་ཁྱོད་རང་ལ་སླེབས་ཡོང་ས་རེད། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་ཁོ་ན་སུ་འདོད་པ་ནི་ཅུང་ཟད་མི་ལེགས། ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་དེ་ལ་རེད་གཙོ་བོ་དེ། མདོ་སྡེ་པའི་ལུགས་ལ་དཔྱད་ན་རང་རིག་འབྲས་བུར་འགྱུར་བ་བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་མེད་པར་ཐལ་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་གཙོ་བོ་དེ་འདི་ལ་སྐྱོན་འདི་ར་རེད། ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་དེ། ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་པའི་གི་གཞུང་འདི་གི། ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་དེ་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་སུ་རེད་ཟེར་ནས་ཁྱོད་རང་གིས་འདོད་ཀྱི་འདུག། དེ་འགྲིག་མ་སོང་ཟེར། དེའི་གཞུང་དེ་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཟེར་ཡ་དེ། སེམས་ཙམ་པའི་གི་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་ཁོ་ན་བསྟན་པའི་གི་གཞུང་མ་རེད། དེ་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་ལ་མ་དཔྱད་དོན་རིག་དཔྱད་ན་རང་རིག་བསྟན་པའི་གི་གཞུང་ཡང་ད་ག་རང་རེད། འདི་རང་རེད། དེ་འདྲ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཕྱི་རོལ་དོན་ནི་ཡོད་ན་ཡང་ཞེས་པའི་གི་གཞུང་དེ་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་ཁོ་ན་སུ་འདོད་པ་དེ་འགྲིག་མ་སོང་། དེ་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་ལ་མ་དཔྱད་དོན་རིག་དཔྱད་ན་རང་རིག་བསྟན་པའི་གི་གཞུང་ཁུ་ཤོག་ཟེར་ལབ་ན་མེད་པ་ཆགས་ཡ་གི་སྐྱོན་འདུག་ཨ། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ། མདོར་ན་རྡོག་རྡོག་ག་རེ་འདོན་དགོས་རེད། བྱ་བ་སྒྲུབ་པར་བྱེད་ཅེས་ཏེ་གྲོང་དོ་པ་ནས་འཇུག་ཕྱིར་རོ་ཞེས་པའི་བར་གྱི་ཚད་འབྲས་བསྟན་བྱེད་ཀྱི་གཞུང་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་དེ། སེམས་ཙམ་པ་དང་། མདོ་སྡེ་པ་ཐུན་མོང་དུ་ཚད་འབྲས་ཀྱི་གཞུང་བསྟན་པའི་གི་གཞུང་རེད་མ་གཏོགས། སེམས་ཙམ་པ་ཁོ་ན་གི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་བསྟན་པའི་གི་གཞུང་མ་རེད་ཟེར། འོ་འདི་གསུང་གི་རེད། དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ། ཚད་འབྲས་བསྟན་བྱ་ཡིན་པའི་ཕྱིར། མདོ་སྡེ་པའི་ལུགས་ལ་དཔྱད་ན། རང་རིག་འབྲས་བུར་འགྱུར་བའི་བསྟན་བྱའི་གི་གཞུང་མེད་པར་ཐལ་བའི་ཕྱིར་རོ། གང་དག་སློབ་དཔོན་འདིའི་ལུགས་ལ། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་ཅེས་སོགས་དོན་རིག་འབྲས་བུར་གསུངས་པས་ཚད་འབྲས་དང་པོའི་མདོར་བསྡུས་འཆད་པ་དང་། འཛིན་བདག་ཤེས་པས་ཏེ་རྣམ་རིག་པ་ཙམ་གྱི་ཕྱོགས་བཞིན་ནོ་ཞེས་གསུངས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་མདོ་སྡེ་པའི་ལུགས་སུ་སྨྲ་བ་ནི་སློབ་དཔོན་འདིའི་དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་བཤད་པའོ། ད་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་ལ་ཀུན་མཁྱེན་ཆེན་པོ་གིས་འདི་འདྲའི་ཅིག་གསུང་གི་འདི་སྐབས་ལ་ཟེར་ན་ཡང་འདྲ་འདུག། དེ་ནས་ནམ་རྒྱུན་དུ་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གི་རྗེས་འབྲང་པ་འདི་ཚོ་གིས་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གིས་གསུངས་པའི་གི་འགྲེལ་པ་འདི་ལ་ཡ་འགྲེལ་བཤད་སྐྱོན་འདི་སྐབས་སུ་འགྲེལ་བཤད་འདི་འདྲ་སྐྱོན་གྱི་འདུག་ས། གང་དག་ཟེར་ན་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་ཁོ་རང་གི་རྗེས་སུ་འབྲངས་པའི་མཁས་པ་གང་དག་རེད་བ། སློབ་མ་གང་དག། སློབ་དཔོན་འདིའི་ལུགས་ལ་ཟེར། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་འདིའི་ལུགས་ལ་ཟེར། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་ཟེར་ད་འདི་རེད་བ། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཟེར་འདི་རེད་བ། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དེ། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གི་ལུགས་ལ་སེམས་ཙམ་པ་ཁོ་ན་གི་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་བསྟན་བྱའི་གི་གཞུང་མ་ཡིན་པ། དོན་རིག་འབྲས་བུར་གསུངས་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དང་པོ་གི་དོན་འདི་བཤད་པ་རེད། དོན་བསྡུས་ནས་བཤད་པ་རེད་ཟེར་ནས་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་མཁན་དེ་འདྲ་ཡང་འདུག་རེད་བ། གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཞེས་པའི་དངོས་བསྟན་གྱི་ཚད་འབྲས་དེ། དོན་རིག་འབྲས་བུར་གསུངས་པ་རེད། དེའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གིས་དེའི་སྐབས་སུ་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་གསུངས་པ་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་ཚད་འབྲས་དང་པོའི་གི་དོན། ཚད་འབྲས་དང་པོའི་གི་དོན་བསྡུ་རུ་འཆད་པ་ཟེར། ཚད་འབྲས་དང་པོའི་གི་དོན་དེ་བསྡུས་ནས་བཤད་པ་རེད། དེ་འདྲ་ཙམ་པ་ལ་ཚད་འབྲས་དང་པོའི་གི་དོན་དེ་མ་བཤད་པ་དེ་འདྲ་གང་ཡང་མ་རེད་ཟེར་ནས་སྐྱོན་སྤོང་བྱེད་མཁན་དེ་འདྲ་ཡང་འདུག་ཟེར། ཁོ་རང་ཚོའི་མཁས་པ་ཁོ་རང་གི་སློབ་མ་ནང་ལོགས་ལ། ད་ག་ནང་བཞིན་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གི་འགྲེལ་པའི་གི་ནང་ལོགས་ལ་འཛིན་བདག་ཤེས་པས་ཏེ་རྣམ་རིག་པ་ཙམ་གྱི་ཕྱོགས་བཞིན་ནོ་ཟེར་ནས་དེ་འདྲའི་གི་འགྲེལ་པ་ལ་བརྟེན་ནས། ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་སུ། ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་སེམས་ཙམ་པའི་ལུགས་སུ་སྨྲ་བར་འདོད་པ་དེ་མི་འཐད་ཟེར་ནས་དགག་པ་བརྒྱབ་སོང་ང་། འདི་ལ་འགྲེལ་བཤད་བྱ་ཡོང་དུས་ཙམ་པ་ལ། སློབ་དཔོན་ཁོ་རང་གི་འགྲེལ་པའི་གི་གཞུང་ནང་ལོགས་ལ་འཛིན་བདག་ཤེས་པས་ཏེ་རྣམ་རིག་པ་ཙམ་གྱི་ཕྱོགས་བཞིན་ནོ་ཞེས་གསུངས་པའི་གི་ལུང་ཚིག་འདི་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་སུ་མ་ཡིན་པ་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་རེད་ཟེར་ནས་ལབ་མཁན་ཡང་འདུག། དེ་ནི་སློབ་དཔོན་འདིའི་དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་བཤད། འོ་དེ་དེ་འདྲའི་བཤད་པ་དེ་ནི་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གི་དགོངས་པ་ཨུལ་ཊ་བྱས་ནས་བྱས་པ་རེད། སློབ་དཔོན་འདིས་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་དགོངས་པ་བཤད། ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་བཤད་པའོ། དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་བཤད་པ། སློབ་དཔོན་གྱི་དགོངས་པ་དེ་ནི་ནོར་འཁྲུལ་བྱས་ནས་བཤད་པ་རེད། འོ་དེ་ནི་སློབ་དཔོན་གྱི་དགོངས་པ་ནོར་འཁྲུལ་མ་ཡིན་པ་དེ་ག་རེ་རེད་ལབ་ན། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གིས་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་སེམས་ཙམ་པའི་གི་ལུགས་སུ་བཤད་ཀྱི་འདུག་མ་གཏོགས་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་སུ་བཤད་ཀྱི་མི་འདུག། ད་ག་ནང་བཞིན་གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཞེས་པའི་སྐབས་ནས་བསྟན་པའི་གི་ཚད་འབྲས་དེ་ཡང་། སེམས་ཙམ་པའི་གི་ཐ་སྙད་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་བཤད་ཀྱི་འདུག་མ་གཏོགས་ཚད་འབྲས་དང་པོ་གི་དོན་བསྡུས་ནས་བཤད་ཀྱི་མི་འདུག། འོ་ཁྱོད་རང་ཚོ་གིས་གང་ཚེ་རྣམ་རིག་རྒྱུའི་ཡུལ་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གིས་ཨ་ནི་དོན་རིག་ཚད་འབྲས་བཤད་པ་དང་། དེ་ནས་ཚད་འབྲས་དང་པོ་དེ་ཡང་དོན་བསྡུས་ནས་བཤད་པ་དང་། དེ་ནས་འཛིན་བདག་ཤེས་པས་ཏེ་རྣམ་རིག་པ་ཙམ་གྱི་ཕྱོགས་བཞིན་ནོ་ཞེས་པའི་སྐབས་ལ་བརྟེན་ནས་གཞུང་ཚིག་འདི་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་དེ་མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་སུ་ཡིན་ཟེར་ནས་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་པ་དེ་ནི་སློབ་དཔོན་གྱི་དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་གསུངས་པ་རེད། དེ་ཡག་པོ་ཅིག་མ་རེད། འོ་འདི་གསུངས་པ་རྣམ་རིག་པ་ཙམ་གྱི་ཕྱོགས་བཞིན་ནོ་ཞེས་གསུངས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཚད་འབྲས་གསུམ་པ་མདོ་སྡེ་པའི་ལུགས་སུ་སྨྲ་བ་ནི་སློབ་དཔོན་འདིའི་དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་ཏུ་བཤད་པའོ། འོ་ཡ། ད་དེ་ཙམ་གྱིས་སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ་གིས་ད་ཚད་འབྲས་ཀྱི་ཐ་སྙད་བཤད་སྲོལ། ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་བཤད་སྲོལ་རྫོགས་པ་རེད། ད་ང་ཚོ་ཚད་འབྲས་བཤད་སྲོལ་ལ་གསུམ་འདུག་ཨ། སློབ་དཔོན་ཆོས་མཆོག། སློབ་དཔོན་ལྷ་དབང་ལྷ། དཔལ་ལྡན་ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ། གསུམ་ཡོད་པའི་ནང་ནས་ད་དང་པོ་དང་གཉིས་པ་རྫོགས་པ་རེད། དེ་ནས་གཉིས་པ། གསུམ་པ་དེ་རེད་བ། དེ་ནས་མ་བྱས། འགྲན་ཟླ་ཀུན་བྲལ་ས་སྐྱ་པའི་བཤད་པ་ཟེར། ད་འགྲན་ཟླ་དང་བྲལ་བའི་དཔལ་ལྡན་ས་སྐྱ་པ་ཟེར། ས་སྐྱ་པཎྜི་ཏ་གི་ཚད་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་བཤད་སྲོལ་དེ་ནི། འོ་དེ་ནས་མ་ཡ། ད་དེ་བཞག་ཤོག།